E hoa here mā, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie mahana, i roto i teie hepetoma ʻāpī. Haʻamāuruuru tātou i te Atua, te fānaʻo tāna e hōroʻa mai nō tātou, nā mua roa te hora tāna e hōroʻa mai nō tātou, ʻia nehenehe ʻoia e fānaʻo i tāna ra pāpaʻiraʻa moʻa, ʻo tē vauvauhia atu e tōna ra mau tāvini. Nā roto i teie haʻapurororaʻa o te reo o te tiʻaturiraʻa o te mahana hitu. Nō reira, te vāhi tei reira ʻoutou i te ʻāpeʻeraʻa mai, i terā taʻamotu, i terā taʻamotu, e i terā vāhi, i terā vāhi, fāriʻi mai i tō mātou nei tāpaʻo aroha, nā mua roa rā tō te Atua tāpaʻo aroha, e tō mātou i ʻō nei i te pū nei. E te mauhaʻa tā ʻoutou e māʻiti mai nō te ʻāpeʻe mai i teie faʻanahoraʻa, mai te peu ē nā roto i te reo haʻapurororaʻa, fāriʻi mai i te tāpaʻo aroha atoʻa o te Atua e tō mātou atoʻa. E mai te peu ē nā niʻa iho ʻoutou i te rēni natirara, tei Pōrīnetia nei ʻaore rā tei rāpaeau aʻe ia Pōrīnetia, fāriʻi atoʻa mai i tō mātou nei tāpaʻo aroha, e nā mua roa tō te Atua tāpaʻo aroha. Nō reira, te mau tāvini e rave mai i teie tuhaʻa, haʻamāuruuru tātou i tō tātou nei haʻapaʻo pitopito ia Mauna, nō te faʻanahoraʻa mai i teie faʻanahoraʻa, te arataʻiraʻa mai i teie faʻanahoraʻa. E haʻamāuruuru tātou i te Atua nō tō tātou, tōna nei tāvini, ʻoia hoʻi tō tātou ʻorometua, Herehia Hānere, nāna ïa e pāhonohono i te mau uiraʻa e uiuihia atu e vau, ʻoia hoʻi Losamikiu Adeline. ʻOrometua, ʻia ora na, e aha te huru? E, ʻia ora na tuahine Adeline, ʻia ora na atoʻa e taeaʻe Mauna, ʻoia, maitaʻi roa. Maitaʻi roa, tē ʻoaʻoa nei au i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie mahana, māuruuru maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa, tē tiʻaturi nei au e arataʻihia tā tātou paraparauraʻa i te mana o te Vārua Maitaʻi, vaiiho tātou i te Atua e paraparau ia tātou, ʻia nehenehe rā tātou ʻia ʻīriti, māheu te ʻūputa o tō tātou ʻāʻau, fāriʻi te parau a te Atua i roto i tō tātou oraraʻa. ʻIa ora na atoʻa ʻoutou, ʻo tei ʻāpeʻe mai te mau faʻanahoraʻa atoʻa, nā roto i te reo farāni ānei, nā roto i te reo Tahiti, māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou tāpapaparaʻa mai, te vāhi tei reira ʻoutou, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, tō rāʻau teie hora. Mai te peu noa atu tē tiʻa ra tātou i roto i te mau fenua ātea, e tē ʻāpeʻe atoʻa mai na tātou i roto i teie mau faʻanahoraʻa, māuruuru maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa, e vaiiho tātou i te Atua ʻia arataʻi i tā tātou paraparauraʻa. Māuruuru maitaʻi. E hoa here mā, faʻahaʻamanaʻo atu nei tā tātou tumu parau nō teie tuhaʻa. Te tupuraʻa i roto i tōna ihoʻatiraʻa e te Atua. Tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie hepetoma, te tumu parau nō teie hepetoma, te tātarahapa e te faʻaʻoreraʻa hara. Hou tātou haʻamata atu ai, nā tō tātou ïa ʻorometua e pūʻohu mai tātou i roto i te pure. Māuruuru maitaʻi. Pure tātou i te Atua. Tō mātou Atua, tō mātou Fatu, tē hinaʻaro nei mātou i teie hora i te haʻamāuruuru iā ʻoe, tō mātou Atua. Nō te maitaʻi, nō te ora tā ʻoe i hōroʻa mai i roto iā mātou, e nō teie fānaʻo tā ʻoe i faʻataʻa ʻia nehenehe mātou e ʻāmui mai i tā ʻoe parau, i roto i tā ʻoe parau, ʻia nehenehe mātou e vaiiho i tā ʻoe parau, nō te mea ʻua riro tā ʻoe parau ei parau mau nā mātou, haʻamoʻa ʻoe iā mātou, tē parau mau nā ʻoe ra, e tō mātou Fatu. ʻIa nehenehe rā ʻoe, tō mātou Atua, i teie hora, ʻia riro ʻoe, ʻo ʻoe aʻe tō mātou ʻorometua. Tuʻu ʻoe te mau parau e ʻia parauhia, ʻia nehenehe tō ʻoe hinaʻaro ʻia tiʻahia, ʻia nehenehe tātou, mātou atoʻa e faʻatupu i tō ʻoe hinaʻaro. Arataʻi ʻoe iā mātou, haʻamaitaʻi mai ʻoe iā mātou, pāpetito ʻoe iā mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, pure atoʻa ʻoe iā mātou i te pure, nā roto i te iʻoa o tō mātou Fatu, Ietu Metia. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi nō tō tātou nei pure. Hoa here mā, tā tātou ʻīrava tumu nō teie hepetoma, tei roto i te Ioane 1, i te pene 1, i te ʻīrava 9. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa: ʻIa fāʻi rā tātou i tā tātou hara, e parau mau tā te Atua, e te tiʻa i te faʻaʻoreraʻa mai i tā tātou hara, e te tāmāraʻa iā tātou i te mau parau tiʻa ʻore atoʻa. Te tātarahapa e te faʻaʻoreraʻa hara. ʻOrometua, e aha te tātarahapa, e e aha te faʻaʻoreraʻa hara? Māuruuru, ʻorometua. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi, ʻua riro te tātarahapa ei ʻōmuaraʻa o tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie hepetoma. ʻUa riro te tātarahapa e te faʻaʻoreraʻa hara, e parau paʻi tātou, e mau taʻahiraʻa teie. Nā roto i te reo farāni, c'est un processus, hein. Te parau nō te tātarahapa, repentance, tātarahapa, e taʻahiraʻa teie e au ia tātou ʻia rave. E aha te taʻahiraʻa mātāmua i roto i te tātarahaparaʻa e te faʻaʻoreraʻa hara? Faʻaʻoreraʻa hara, terā, nā te Atua te reira ʻohipa e rave. Te tātara, te faʻaʻoreraʻa i tā tātou mau hara. Hou rā tātou ʻa tāpae i taua fāito ra, i au tātou ʻia nā roto i te tātarahaparaʻa. E aha te tātarahaparaʻa? ʻA tahi roa, nā mua roa, mai tā tātou i tuatāpapa i te hepetoma maʻiri aʻenei, te parau ia nō te hara. Nehenehe atoʻa tātou, i roto i tō tātou reo, te reo māʻohi, tātarahara, tātarahapa, i te ʻiritiraʻa i te hara. ʻIritiraʻa i te hara. E i te hepetoma maʻiri aʻenei, ʻua tuatāpapa tātou i te parau nō te hara. E te hara, teie ia ʻohipa faʻaapiapi nei, tā tātou i ʻite, teie ʻohipa atoʻa o te riro haʻatāpū, haʻamotu i terā ʻatiraʻa tō tātou i tō tātou Atua. I te hia taime e ō mai te tātarahapa? Terā repentance, i te hia taime? Terā ia taime e ʻite tātou ē, e ʻohipa tā tātou i rave, e hara. ʻUa ʻite tātou, i roto i tō tātou feruriraʻa, i roto i tō tātou mau manaʻo, tō tātou ʻāʻau ē, e ʻere te mea tano, e ʻohipa tā tātou i rave. Mea faufau mau te reira i mua i te Atua. Te piti o te taʻahiraʻa, e riro roa, e ō roa mai, nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi, tā tātou e ʻāparau atoʻa i te roaraʻa o teie hora, nā te Vārua Maitaʻi atoʻa e faʻaō mai roto iā tātou, terā paʻi huru, terā huru, e parau paʻi tātou tātarahapa, terā huru, e mea faufau atoʻa te ʻohipa tā tātou i au ʻore, terā huru au ʻore, te parau nō te hara tā tātou i rave. Te taʻahiraʻa i muri mai, vaiiho tātou i te ʻohipa. Te taʻahiraʻa i muri mai, i au tātou ʻia haere i te Atua ra, nō te aniraʻa i te faʻaʻoreraʻa hara. ʻUa riro te tātarahapa, e parau tātou i mau taʻahiraʻa, e processus, faʻaʻoreraʻa hara, te taime ia ʻia parau Ietu ē, ʻua mā ʻoe, ʻaore rā ʻua faʻaʻorehia tā ʻoe hara. Mai tā teie mau ʻīrava i faʻahiti nei, ē? Tā teie ʻīrava i faʻahiti nei, Ioane 1, pene 1 i te ʻīrava 9. ʻIa fāʻi rā tātou i tā tātou hara, e parau mau tā te Atua, e te tiʻa, e te faʻaʻoreraʻa mai tā tātou hara. E te tāmāraʻa iā tātou i te mau parau tiʻa ʻore atoʻa. Te taʻere a tātou. ʻUa riro te tātarahapa, faʻaʻoreraʻa hara mau taʻahiraʻa. E ʻere noa ʻua hara tātou, tātarahapa. ʻUa hara tātou, ʻua tātarahapa. ʻUa hara tātou, ani faʻaʻoreraʻa hara. E ʻita, e ʻita roa atu. E ʻita roa atu. E tuatāpapa rā tātou, e ʻāparau tātou, i te roaraʻa o teie hora. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. ʻUa haere mai tā tātou upoʻo parau mātāmua, ʻoia ia, te pūʻāhiohio o te oraraʻa. ʻĀ, te pūʻāhiohio o te oraraʻa. Isaia pene 64 ʻīrava 6, tē nā ʻō ra hoʻi: ʻUa riro hoʻi tātou atoʻa nei mai te mea viʻiviʻi ra, e tā tātou parau tiʻa mai te ʻahu i faʻaruʻehia ra. ʻUa ʻoriorio tātou atoʻa mai te rau rāʻau ra. ʻUa peʻe aʻenei tātou i tā tātou mau hara, mai te mea i peʻe i te mataʻi ra. Zekaria pene 3 ʻīrava 4, tē nā ʻō ra: ʻUa parau atu ra i te feiā i tiʻa mai i mua iāna, nā ʻō atu ra: ʻA rave atu i te mau ʻahu iāna nei. ʻUa parau atu ra ʻoia iāna, ʻa hiʻo na, ʻua faʻataʻahia e au tā ʻoe hara iā ʻoe ra, e nāʻu e faʻaʻahu iā ʻoe i te ʻahu maitaʻi. Isaia pene 11, pene 61 ʻīrava 10, tē nā ʻō ra: E ʻoaʻoa roa vau iā Iehova, e ʻōuʻauʻa noa atu tāʻu vārua i te ʻoaʻoa i tāʻu Atua. ʻIa ʻua faʻaʻahu mai ʻoia iāʻu i te ʻahu ra i te ora. E ʻua tāpoʻi ʻoia iāʻu i te ʻahu pū ra i te parau tiʻa, mai te tāne ʻāpī e faʻaunauna iāna iho i te taoʻa unauna, e mai te vahine faʻaipoipo ʻāpī e faʻanehenehe iāna iho i te poe ra. ʻOrometua, tā tāʻu uiraʻa, e aha te pūʻāhiohio o te oraraʻa? E aha tā Isaia pene 24 ʻīrava 6, e tā Zekaria pene 3 ʻīrava 4, e tā Isaia pene 61 ʻīrava 10, e faʻaʻite mai ra nō taua parau mau faufaʻa rahi ra nō te parau tiʻa a te Mesia? Nō te aha e au iā tātou ʻia tāpeʻa tāmau maitaʻi noa i tei fafauhia mai i ʻō nei? E aha taua ʻahu parau tiʻa ra? Māuruuru maitaʻi. ʻOia, māuruuru maitaʻi ia, tei roto tātou i terā tumu parau nō te tātarahapa, faʻaʻoreraʻa hara, mai tā tātou i faʻahiti iho nei i te ʻōmuaraʻa. ʻUa riro te hara, hōʻē ʻohipa teie o te haʻapiapiraʻa i tō tātou ʻatiraʻa. Tei roto noa tātou terā tumu parau i te roaraʻa o te toata, te tupuraʻa i roto i tō tātou ʻatiraʻa e tō tātou Atua. E te hara, e haere mai ʻōna e haʻapiapi i terā ʻatiraʻa, ʻaore rā, tāpū terā ʻatiraʻa i tō tātou i tō tātou Atua. Topa tātou i roto i te hara, ʻua tae ra i te hōʻē taime, nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi, e paraparau ʻoia ia tātou, mai tā te mau ʻīrava e faʻahiti nei, i roto i te Itaia 64, ʻīrava 6. E parau paʻi ia tātou, e ʻere paʻi ia tātou i te mea mā, mai te peu e tauiui ia tātou. ʻUa riro hoʻi tātou atoʻa nei mai te mea viʻiviʻi ra. Viʻiviʻi. E aha te ʻohipa viʻiviʻi? ʻOhipa faufau ia te reira i mua i te Atua. Nō te aha, nā te aha e haʻaviʻiviʻi ra ia tātou? I au i te mau ʻīrava tā tātou, i tāʻu i taiʻo iho nei, te mau hara ia. Tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava, e ʻua pēʻe anei tātou i tā tātou mau hara, mai te mea i te mataʻi ra. Tē taʻa ra tātou, terā mau hara tā tātou i poihere nei, terā hara tā tātou e rave nei, tā tātou e manaʻo nei ānei, e parau nei, faʻahiti nei nā roto i te mau parau, terā hara, nā terā ʻohipa e haʻaviʻiviʻi ra ia tātou. Nā terā hara e haʻaviʻiviʻi ra ia tātou. E haere mai roto i te Zekaria 10, hōʻē manaʻo. Nā te Atua, e aroha tō te Atua. ʻUa parau atu ra ʻoia iāna, ʻa hiʻo na, ʻua faʻataʻa-ʻē-hia e au i tō ʻoe hara, i tā ʻoe hara, ʻia ʻore ra, e nāʻu e faʻaʻahu iā ʻoe i te ʻahu maitaʻi. Tē taʻa ra tātou. ʻIa hoʻi anaʻe mai tātou, rave tātou i te hiʻoraʻa i roto i te ō Etene, ʻo Atamu, Eva, ʻa hara ai, e tuatāpapa atoʻa tātou i tō rāua parau. I ʻahu na rāua i te ʻahu, e parau paʻi ia tātou, te ʻahu parautiʻa. ʻO e ʻahu moʻa, ʻo e ʻahu moʻa. Topa i te ao o roto i te hara, ʻōpua atu ai rāua e faʻaʻahu ia rāua i te rau tute. Tē taʻa ra tātou. Tō te Atua ra hiʻoraʻa, ʻaita e tano. Nō te mea ʻia haʻaparautiʻa, haʻaparautiʻa, ʻaore rā haʻatiʻamā i te hōʻē taʻata, e au te tahi ʻahu parautiʻa. E au te tahi ʻahu parautiʻa, e nāfea te ʻahu parautiʻa i te taeraʻa mai? Nā roto ia i te hāmaniraʻa i te Atua te tahi ʻahu i te ʻiri ʻanimara. ʻIri ʻanimara, e au ia te tahi ʻanimara ʻia pohe. Tē taʻa ra tātou, te tūʻatiraʻa a Ietu, te parau nō te aroha, te parau nō te ʻevaneria, e te parau nō te hara. ʻIa hoʻi mai tātou i niʻa i tā tātou mau ʻīrava, mai tā Tāvita atoʻa e faʻahiti ra, tā Tāvita atoʻa e faʻahiti ra, ʻia ō terā mea roto i tō tātou oraraʻa. Tē vai ra ānei te tahi pūʻā hiʻohiʻo i roto i tō tātou oraraʻa? Tē vai ra ānei? E parau tātou ē, tē vai ra terā pūʻā hiʻohiʻo i roto i tō tātou oraraʻa. Terā ia mau mea faʻaapiapi ra i tō tātou feruriraʻa. Faʻaapiapi ra i tō tātou oraraʻa, faʻaapiapi ra i tō tātou ʻatiraʻa i te Atua. Tē hōroʻahia mai ra te tahi hiʻoraʻa i roto i tā tātou arataʻiraʻa, tā tātou puta arataʻiraʻa. ʻUa tae atu e taime i roto i tō tātou oraraʻa, e rave rahi mau ʻohipa, mau ʻōpuaraʻa tā tātou e hinaʻaro ra. Mau mea tā tātou e tītau nei. Mau tōroʻa ānei tā tātou e hiaʻai nei. Mā te ʻore ra e feruriraʻa ai terā ʻatiraʻa tō tātou e tō tātou Atua. E tātou e maere, tātou e maere, nō te mea ʻua faʻahiti atoʻa Ietu tēnā parau, teie parau, i roto i te Mataio, faʻahiti atoʻa Ietu. ʻA mata na ʻoutou i te ʻimi i te pātireia o te Atua nā mua i te parautiʻa nāna ra. Tē taʻa ra tātou, cherchez premièrement le royaume de Dieu et sa justice. Mai te peu paʻi terā mau pūʻā hiʻohiʻo i roto i tō tātou oraraʻa. E haʻataui i tō tātou feruriraʻa, haʻataui i tō tātou oraraʻa, e ʻore roa terā ʻatiraʻa tō tātou e tō tātou Atua. Nō te reira ia te mau ʻīrava i roto i te Itaia e faʻahiti ai. Mau mea viʻiviʻi, mau taʻata viʻiviʻi nā tātou. Nō te aha? Nō te mea tā tātou e hinaʻaro ʻahu terā ʻatiraʻa tō tātou e tō tātou Atua. Terā rā, tē faʻaitoito nei te parau nā te Atua ia tātou, ʻia ʻahu mai terā ʻahu. E aha terā ʻahu? Terā ia ʻahu parautiʻa nō roto mai te Atua, nō roto mai iā Ietu. E parau paʻi ia tātou, terā paʻi rima tāfetafeta te toto, te toto paʻi o Ietu. Terā paʻi rima o tei puta te naero o Ietu. Terā paʻi māuiui tā Ietu i māuiui. Nā terā mea, nā terā hara tā tātou e rave nei, tā tātou e rave nei. Nā Ietu i rave nō tātou. Nā Ietu i faʻaora ia tātou. E ora ia tātou e haere i teie ʻahu. ʻIa nehenehe tātou e ʻahu mai terā ʻahu, terā ʻahu parautiʻa. Te Atua, Ietu noa te mea parautiʻa. Il y a que Jésus qui est juste. Ietu noa te mea parautiʻa. Mea moʻa. ʻAita tātou, tātou e roto ia tātou te parautiʻa. Nā te Atua rā e haʻaparautiʻa, nā Ietu e haʻaparautiʻa ia tātou, mai te peu, mai te peu e māʻiti tātou, e rave tātou terā faʻaotiraʻa, faʻaʻore tā tātou mau hara. Vaiiho te mau mea atoʻa i muri, ʻia nehenehe tātou ʻia haere ai i roto i terā ʻatiraʻa tō tātou e tō tātou Atua. Terā rā te tahi mau manaʻo, te tuahine Adeline, ʻia au i teie mau uiraʻa, i teie mau manaʻo. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. ʻO here mā, te piti o tā tātou ʻōparau nō teie hepetoma, ʻoia ïa te mau tītauraʻa a te Vārua Maitaʻi. Te mau tītauraʻa a te Vārua Maitaʻi. ʻOrometua, e aha mau te tiʻaraʻa o te Vārua Maitaʻi i tonohia mai ai? E aha tā te Vārua Maitaʻi e tītau mai ra ia tātou? Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. Māuruuru maitaʻi, tuahine Adeline. Mea rahi roa e parau paʻi tātou e mau tuhaʻa tā te Vārua Maitaʻi, tāʻu e hinaʻaro nei haʻamāuruuru i te Atua. Nō te mea haʻamāuruuru ia Ietu i tō tātou Fatu, ā? Nō te mea i roto i te Ioane te pene 14, ʻua parau Ietu, hou Ietu a hoʻi ai i tōna metua i te ao ra. ʻUa parau Ietu, e ʻita vau e vaiiho ia ʻoutou i ʻōtare noa. Terā rā, e tono mai au te tahi faʻaao nō ʻoutou, te Vārua Maitaʻi. ʻO tā te mau pipi i fāriʻi i te reira i roto i te piha teitei, i te anotau o te Penetetote. Tē taʻa ra ia tātou, fafau Ietu, e ʻua tono mai Ietu i te Vārua Maitaʻi. E aha rā tāna tuhaʻa ʻohipa ia tātou? Tē faʻahiti ra te mau ʻīrava ia tātou, ā? I roto i te Ioane, te pene 16, ā? 16, e te ʻīrava 8, nā te Vārua Maitaʻi. E ʻia tae mai ʻoia ra, parau nō te faʻaao, te parau nō te Vārua Maitaʻi, nāna ïa e faʻaʻite mai i tō te ao, i te hara, e te parau tiʻa, e te faʻahapa. Tē taʻa ra ia tātou? Tuhaʻa 1 o te tuhaʻa o te Vārua Maitaʻi, i te faʻaʻite ra ia tātou ē, terā te hara. Tuatāpapa tātou, te hepetoma i maʻiri aʻenei, te parau nō te ture. E arataʻi atoʻa te ture ia tātou, i te faʻahiti ra ia tātou ē, te ʻohipa tā tātou e rave nei, e hara. Te hara, te ʻōfatiraʻa ïa i te ture. E aha te ʻohipa tā te Vārua Maitaʻi e rave? E arataʻi, e paraparau i te Vārua Maitaʻi i roto i tō tātou mau ʻāʻau, i roto i tō tātou mau feruriraʻa, i te faʻahiti ra ia tātou te parau nō te hara, i te faʻaʻite ra ia tātou i te parau nō te hara, mai tā te mau ʻīrava i roto i tā tātou e faʻahiti iho nei, ā? Auē hoʻi ē, auē hoʻi e parau ʻoaʻoa nō tātou. E parau paʻi tātou e tau ʻaho roa ʻoaʻoa te reira nō tātou, i roto paʻi i tō tātou oraraʻa i teie mahana. E ʻua parau paʻi tātou e riro te reira e besoin nō tātou i teie mahana. Mai te peu ʻaita te Vārua Maitaʻi, e parau paʻi tātou e faufaʻa ʻore tō tātou oraraʻa i teie mahana. Mai te peu paʻi ʻaita te Vārua Maitaʻi e paraparau noa mai ra ia tātou, faufaʻa ʻore tō tātou oraraʻa i teie mahana. Terā rā, i roto i teie faʻanahoraʻa, e te parau nō te tātarahaparaʻa, e tuhaʻa atoʻa tā te Vārua Maitaʻi ia tātou. Paraparau i te Vārua Maitaʻi, e arataʻi i te Vārua Maitaʻi, faʻahiti i te Vārua Maitaʻi, te ʻohipa tā ʻoe e rave ra, e hara. E paraparau noa mai te Vārua Maitaʻi, ʻaita te Vārua Maitaʻi e fiu i te paraparau ia tātou. ʻIa hara tātou, paraparau i te Vārua Maitaʻi, e arataʻi i te Vārua Maitaʻi ia tātou. Terā te tuhaʻa a te Vārua Maitaʻi i roto i tō tātou oraraʻa. E aha tā te Vārua Maitaʻi e tītau mai ra ia tātou? Tē tītau mai ra te Vārua Maitaʻi, eiaha noa te Vārua Maitaʻi, tē tītau ra te Vārua Maitaʻi, tē tītau ra Ietu Metia, tē tītau ra te Atua iho. Ia tātou, terā ʻatiraʻa tō tātou i tō tātou Atua, eiaha terā ʻatiraʻa ʻia motu noa. Terā tō rātou hinaʻaro, terā tō te Atua hinaʻaro, terā tō te Vārua Maitaʻi hinaʻaro. Eiaha tātou ʻia hara. Eiaha tātou ʻia vaiiho i te hōʻē ʻohipa e faʻaapiapi tō tātou ʻatiraʻa i te Atua. Eiaha te hōʻē ʻohipa ʻia haere mai e tāpū terā ʻatiraʻa tō tātou i tō tātou Atua. Terā rā, ʻia vaiiho tātou te mana o te Vārua Maitaʻi, te Atua, Ietu i paraparau i roto i tō tātou oraraʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia tupu i roto i tō tātou ʻatiraʻa e tō tātou Atua. Terā rā te tahi mau manaʻo, e te tuahine Adeline. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. ʻO here mā, tē tae nei tātou i te toruraʻa o tā tātou nei ʻōparau, ʻoia hoʻi, te tātarahapa mau. Te tātarahapa mau, tē vai atu ra e te tātarahapa mau ʻore. Mataio pene 3 ʻīrava 1 e te 2, tē nā ʻō ra taua ʻīrava ra: E i te reira ra anotau, haere maira Ioane Papetito i te poro haereraʻa i te mētēpara i Iutea ra, i te nā-ʻō-raʻa ē, e tātarahapa ʻoutou, tē fātata mai nei hoʻi te pātireia o te ao. ʻOhipa pene 3 ʻīrava 18 e tae atu i te 19, tē nā ʻō ra: ʻO te mau parau ra a te Atua i faʻaʻite mai mūtaʻa iho i te vaha o tāna mau perofeta atoʻa ra ē, e pohe te Metia, ʻo tāna ïa i faʻatupu iho nei. E teie nei, e tātarahapa ʻoutou, e fāriu mai, ʻia paraihia tā ʻoutou hara, ʻia ʻitea mai te anotau haumārū nō ʻō mai i te aro o te Fatu ra. ʻOrometua, e aha te tātarahapa mau? Tē vai ra ānei ïa te tātarahapa hape? E nō te aha e mea faufaʻa te tātarahapa nō te tupuraʻa pae vārua, e e aha taua anotau haumārū ra e faʻahitihia ra i roto i te ʻOhipa pene 3 ʻīrava 19? Māuruuru. Māuruuru maitaʻi tuahine Adeline. E, tē vai ra te tātarahapa e ʻere te mea mau. Hōroʻa noa vau te tahi hiʻoraʻa, ʻia topa tātou i roto i te hara, paraparau te Atua ia tātou ʻeiaha e rave faʻahou, paraparau mai te Vārua Maitaʻi ia tātou, hara teie, ʻeiaha e rave faʻahou te hara. Ani atu ra tātou tātarahapa, tātarahapa, faʻaʻoreraʻa hara, e rave faʻahou atu ra tātou. Ani faʻahou faʻaʻoreraʻa hara, topa faʻahou atu ra tātou. Tē taʻa ra ia tātou, e nānahi iho noa tātou, taua hara noa nei ïa, ʻaita ïa te reira i riro ei tātarahapa mau. Terā rā, te tātarahapa mau, e ō mai te mana o te Vārua Maitaʻi i roto ia tātou. Paraparau ia tātou, haʻapāpū ia tātou i te ʻohipa tā tātou i rave e ʻere te mea tano. Tā te mea arataʻi atoʻa e faʻahiti mai ra ia tātou, ā? Te maitaʻi o te Atua, e te hinaʻaro o te Atua, ʻia nehenehe tātou, ʻia arataʻihia tātou i te tātarahapa ra. Mea pinepine ʻo Ietu atoʻa e faʻahiti i teie parau, mai tā Ioane Papetito i faʻahiti i roto i te Mataio te pene 3 ʻīrava 1 e tae atu i te 2. Tae te taime e parau ai ʻo Ietu e tātarahapa, ʻua fātata hoʻi te pātireia o te ao. Parau atoʻa ʻo Ioane Papetito, tātarahapa, e ʻoutou tātarahapa, ʻua fātata roa te pātireia o te ao. Tē taʻa ra ia tātou, tē vai noa ra terā piʻiraʻa, terā piʻiraʻa ʻia tātarahapa. E teie terā te huru o te Atua. Tē hinaʻaro nei te Atua ia tātou, ʻia tātarahapa i te mau ʻohipa atoʻa. E piti noa taʻahiraʻa i roto i te tātarahapa, tātarahapa mau, tā te Pīpīria, tā te parau nā te Atua e faʻaitoito mai ra ia tātou. ʻA tahi roa, terā ïa manaʻo pūai i roto ia tātou, te ʻohipa tā tātou i rave, e ʻere te mea tano. Regret, ā? Tātarahapa. Terā atu hōʻē taʻo nā roto i te reo farāni, nō teie parau tātarahapa. Regret, regretter, tātarahapa te ʻohipa tā tātou i rave. E ʻere rā te tātarahapa i niʻa noa i tō tātou mau vaha. Hōʻē tātarahaparaʻa pāpū, nō roto mai ia tātou, nō te hara tā tātou i rave. Mai tāʻu i faʻahiti iho nei i te ʻōmuaraʻa, te parau nō te tātarahaparaʻa, e taʻahiraʻa te reira. Tūraʻihia te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻia arataʻihia te parau nā te Atua, ʻia arataʻihia te ture a te Atua. Tē vai ra terā regret, terā tātarahaparaʻa i roto, terā tātarahapa mau, i vai ra i roto ia tātou. ʻAita te reira mau taʻahiraʻa e faʻaea noa iho. Te piti o te taʻahiraʻa, ʻo tātou ʻia rave te tahi faʻaotiraʻa pāpū mau i te faʻaruʻeraʻa i te hara. E ʻere mea vaiho noa te hara i te tahi vāhi, ā? Nō te mea, ʻia vaiho tātou i te hara i te tahi vāhi, e roaʻa ia tātou i te itoito o te haere faʻahou i te tiʻi faʻahou mai. ʻAita, ʻia ora i roto ia tātou, i roto i terā faʻaotiraʻa pāpū i roto ia tātou, ʻia vaiho, ʻia faʻaruʻe roa i te reira, ʻia tiʻavaru roa i te reira mau hara i roto i tō tātou oraraʻa. E i roto i te Pīpīria, te parau nō te tātarahapa, ʻua riro fātata roa rāua i te tūʻati, e tūʻati rāua i te faʻaʻoreraʻa hara. Tē taʻa ra ia tātou, mai tāʻu faʻahiti hoʻi anaʻe nei. Tātarahapa, e taʻahiraʻa teie, tā tātou e rave, nō te mea, ʻaita tātou e hinaʻaro faʻahou nā reira, e tae roa tātou i roto i te taime, e ani ai tātou i te faʻaʻoreraʻa hara. E ʻere mea haere noa te faʻaʻoreraʻa hara mai teie, e riro tātou i roto i tō tātou oraraʻa. E au ia tātou, ʻia tātarahapa mau tātou i roto i tō tātou oraraʻa. I te reira noa taime, e faʻaʻore mai te Atua i tā tātou mau hara. Tē taʻa ra ia tātou, tē nā ʻō ra paʻi tātou, ʻaita paʻi mau tātarahapa e parau tātou haʻavare. Tā te reira e arataʻi tātou i roto i te tahi tauiraʻa. ʻAita, e arataʻi ra te tahi tātarahapa mau i roto i tō tātou oraraʻa, i te tahi tauiraʻa i roto i tō tātou oraraʻa. Te parau tiʻa o te Metia, nā te reira e faʻaʻahu mai ia tātou. Faʻaʻahu mai tātou, faʻaʻahu mai, ʻia nehenehe tātou ʻia pāruruhia, ʻaore rā, ʻia nehenehe tā tātou mau hara ʻia faʻaʻorehia. Mai te peu e tātarahapa tātou, e faʻaruʻe tātou i teie mau hara. Tē haʻamanaʻo nei au teie ʻīrava, i roto i te Paraleipomeno 2, 2 Chroniques 7:14, Paraleipomeno 2, i te pene 7, i te ʻīrava 17. Si mon peuple, sur qui est invoqué mon nom. Mai te peu tōʻu pupu taʻata, tei niʻa i tōʻu iʻoa iāna, faʻahaʻehaʻa iāna, s'humilie, prie, pure, e ʻimi tōʻu aro, ʻimi tōʻu aro, e te maha, faʻafāriu ʻē atu i te mau hara o tāna i rave. Se détourne de ses mauvaises voies. Terā, terā te ʻohipa tā te Vārua Maitaʻi e ani mai ra ia tātou, ā? ʻIa haere anaʻe mai tātou i roto i te puta, te mau ʻīrava, i roto i te ʻOhipa, ʻOhipa te pene 3 ʻīrava 18. E tae i te taime e paraparau ai te mau ʻāpōsetolo. ʻOhipa te pene 3 ʻīrava 18, e te ʻīrava 19. Tē nā ʻō ra paʻi te mau ʻīrava, ʻo te mau parau ra a te Atua i faʻaʻite mai i mūtaʻa iho, i te vaha o tāna mau perofeta atoʻa ra, e pohe te Metia, e tāna ïa e faʻatupu iho nei. E teie nei, e tātarahapa ʻoutou, e fāriu mai, ʻia paraiparaihia ʻo tā ʻoutou ra hara, ʻia ʻitea mai te anotau haumārū nō ʻō mai i te aro o te Fatu. Tē nā ʻō ra paʻi, tē nā ʻō ra paʻi te mau ʻīrava, ʻia nehenehe tātou ʻia tātarahapa, faʻatītīʻaifaro te mau mea atoʻa i roto i tō tātou oraraʻa, fāriu, fāriu i te Atua, fāriu ʻē atu i te parau nō te hara, fāriu rā i te Atua, ʻia nehenehe te Atua ʻia faʻaʻore i tā tātou mau hara, ʻia nehenehe tātou ʻia tiʻa i mua i te Atua, mea tiʻamā, mea mā i mua i te Atua, ʻia tae terā taua taime ra, taime anotau haumārū. Tā te ʻīrava e faʻahiti ra, anotau haumārū. ʻIa faʻahiti anaʻe hia te parau anotau haumārū, e aha te auraʻa o teie parau? Tē nā ʻō ra paʻi terā parau nā roto i te reo farāni, après l'effort, le réconfort. I muri mai i te ʻohipa tā tātou i rave nei, tē vai ra hōʻē ʻohipa maitaʻi e tīaʻi mai ra ia tātou. Anotau haumārū. ʻIa vaiiho tātou, i muri mai terā effort, terā ʻohipa tā tātou e rave nei i roto i tō tātou oraraʻa. Vaiiho i te hara. Fāriu mai tātou i mua i te Atua. I mua i te aro o te Atua, mea mā, mea tiʻamā, haʻatiʻamāhia, haʻaparautiʻahia tātou i te Atua, tae mai te anotau haumārū. E aha terā anotau haumārū? Terā ïa taime e hoʻi mai ai tō tātou Fatu Iesu Mesia. Mai te peu rā, ʻaita tātou, ʻaita tātou e ʻohipa i teie mahana, taui tō tātou oraraʻa, taui tō tātou huru, faʻaruʻe i te parau nō te hara, ʻeiaha tātou e moemoeā terā anotau haumārū. ʻEiaha tātou e moemoeā. Terā rā, taui tātou i tō tātou oraraʻa, taui tō tātou huru, taui tōʻu huru, faʻaruʻe i te mau hara atoʻa tāʻu e rave nei, nō te aha? Nō te tīaʻiraʻa terā anotau haumārū. Te taime e hoʻi mai ai tō tātou Fatu Iesu Mesia. Mea pinepine atoʻa te parau nā te Atua e faʻahiti ai, ʻaita te mau mea viʻiviʻi e ō i te pātireia. Mau haʻavare, mau haʻapari haʻavare ānei, mau hara atoʻa rau noa atu ā te hara, e hara, ʻaita te hara e ō i te pātireia. ʻEiaha tātou e moemoeā terā tau haumārū, tā tātou e tīaʻi nei, ʻeiaha tātou e moemoeā i te reira, mai te peu ʻaita tātou e tātarahapa mau i roto i tō tātou oraraʻa. Te taʻahiraʻa terā nā tātou i te mau mahana atoʻa. ʻIa tae tātou i te taʻahiraʻa hopeʻa, te aniraʻa i te Atua, faʻaʻore mai tāʻu hara. Nō te mea ʻua hope roa teie nei faʻaruʻeraʻa i te hara, e te faʻaʻāpīraʻa i tōʻu ʻatiraʻa e ʻoʻoʻo. Terā te tahi mau ʻīrava, mau manaʻo, nō te patu ai tā tātou mau manaʻo, e te pāhonoraʻa i teie mau uiraʻa. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, hoa here mau i te mea, e mea tātou e arataʻi te tātarahapa mau i te ora. Te maha o tā tātou nei parau, ʻoia ïa te hōʻē aroha ravaʻi maitaʻi, te hōʻē aroha ravaʻi maitaʻi. ʻIa ʻite anaʻe tātou i te teimaha o tā tātou hara, e ʻia vaiiho tātou i te Vārua Maitaʻi ʻia arataʻi ia tātou i te pae ʻāvae o te tātauro, ʻa tītau i te faʻaʻoreraʻa hara i te Atua ra, mā te ʻite tātou ē, e aroha, e te hāmani maitaʻi tō Iehova, e ʻore e riri vave, te rahi ra tōna aroha. Tē nā ʻō ra i te Roma te pene 6 ʻīrava 23, tē nā ʻō ra, e utuʻa te pohe nō te hara, ʻāreʻa te ora mure ʻore ra, e mea hōroʻa-noa-hia mai ïa e te Atua, i roto i tō tātou ra Fatu, ia Ietu Metia. Tē nā ʻō atoʻa ra Roma pene 5 ʻīrava 20, 21, faʻaō mai ra hoʻi te ture i rahi, faʻaō mai ra hoʻi te ture ʻia rahi te hara. Te vāhi rā i rahi ai te hara ra, ʻua rahi roa te hāmani maitaʻi i reira. Mai te hara hoʻi i tupu aʻenei e ʻua pohe, ʻia tupu atoʻa hoʻi te aroha i te parautiʻa e tae noa atu i te ora mure ʻore i tō tātou Fatu ra ia Ietu Metia. Roma pene 5 ʻīrava 8, ʻua faʻarahi rā te Atua i tōna aroha ia tātou nei, i te mea tē vai taʻata hara noa nei ā tātou i pohe ai te Metia nō tātou nei. ʻOrometua, e aha te hōʻē aroha ravaʻi maitaʻi? Māuruuru, ʻorometua. ʻOia, māuruuru maitaʻi nō teie uiraʻa. E aha te hōʻē aroha ravaʻi maitaʻi, ʻia? E parau paʻi ia tātou ē, terā ia aroha, terā aroha mure ʻore tō tātou Atua. Terā paʻi e here tō tātou Atua ia tātou, te taʻata nei. ʻIa au teie mau ʻīrava tā tātou i taiʻo iho nei, tāʻu i taiʻo iho nei, Roma te pene 6, te pene 20, e te ʻīrava 23, ʻua ʻite maitaʻi tātou teie. Te utuʻa o te hara, te pohe. Te utuʻa o te pohe, te hara ia. ʻO te hara ia, tē taʻa ra ia tātou. E aha rā te taoʻa hōroʻa, e aha tā te Atua e hōroʻa ia tātou? Te ora mure ʻore. Terā rā, e au atoʻa te reira e ō mai paʻi te reira i roto i tō tātou feruriraʻa. Te parau paʻi nō te aroha o te Atua. Nā hea paʻi tātou e hōroʻa i te tahi tātarahapa pāpū i roto paʻi i te parau nō te aroha o te Atua? Tē nā ʻō ra te mea, te arataʻiraʻa i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, tē nā ʻō ra paʻi terā manaʻo ē, i niʻa noa te parau nō te tātauro, ʻua ravaʻi roa i te tātararaʻa i te parau nō te aroha faito ʻore, te aroha ravaʻi roa tā te Atua e hōroʻa mai nei nā tātou pāʻatoʻa. Nō tātou, nōʻu atoʻa i te ʻohipa, terā paʻi aroha mure ʻore, terā aroha hope ʻore, terā aroha ʻaita tōna e ʻōtiʻa, terā aroha, nō parau paʻi ia tātou ē, ʻo te tā tātou, e tā tātou i roto, nō te mea taoʻa hōroʻa teie nō ʻō mai te Atua ra, te parau nō te ora mure ʻore. Tā tātou, te fāriʻiraʻa. Terā rā, ʻaita paʻi tātou e nehenehe e rave mai e piti. Tā tātou e nehenehe e rave mai te hara, e rave atoʻa mai te ora. Mai tā te ʻīrava i roto i te Teuteronomi faʻahiti ra, tē tuʻu nei i te ora e te pohe i mua iā ʻoe, te maitaʻi e te ʻino. E ʻua parau maitaʻi te Atua, ʻa rave i te ora, ʻia ora ʻoe e tō ʻoe ra huaʻai. Tē taʻa ra ia tātou, tē vai ra te ora, tē vai ra te pohe. E aha paʻi ia tā tātou e maʻiti? Tē nā ʻō atoʻa ra paʻi terā parau ē, e aha paʻi te aroha o te Atua, e aha te aroha o te Atua, faito ʻore, motu ʻore, roto terā huru aroha tō tātou Atua ia tātou, noa atu ā te mau ʻohipa tā tātou e rave nei. Terā rā, mea pinepine atoʻa te taʻata i te faʻahitiraʻa ē, e paʻi, e aroha i tō tātou Atua, e aroha tō tātou Atua, terā rā, nehenehe noa ia tātou ʻia hara, nehenehe noa paʻi tātou e rave i te hara. Faʻaʻore mai hoʻi te Atua i tā tātou mau hara. Mau taeaʻe, mau tuahine, e ʻere roa atu mai te reira i te huru. E ʻere roa atu, e ʻere roa atu mai te reira tā te Atua e arataʻi ra ia tātou. E ʻere roa atu mai te reira tā te Atua e faʻanaho nō tātou, nō tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. ʻIa hara tātou, te utuʻa o te hara, ʻo te pohe ia. Terā, nā te Atua hoʻi terā. Nā te parau nā te Atua e faʻahaʻamanaʻo mai ra ia tātou. E aha tā te Atua taoʻa hōroʻa? Te ora mure ʻore. Haere noa atu e tiʻi. ʻIa haere ra tātou e tiʻi, mai tā tātou i faʻahiti iho nei te ʻōmuaraʻa, e taʻahiraʻa ia tā tātou e au ʻia rave. E aha terā taʻahiraʻa? Tātarahaparaʻa. Te ʻiteraʻa i roto ia tātou pāʻatoʻa ē, te hara tā tātou e rave nei, e ʻere te mea maitaʻi te reira. Terā regret sincère, terā tātarahaparaʻa mau e vai ra i roto ia tātou. Terā atoʻa huru, te vaihoraʻa i te mau mea atoʻa. I reira tātou e nehenehe e ʻite māramarama roa ai te parau nō te aroha o te Atua. Faʻaora te Atua. Faʻaora, faʻaʻore te Atua i tā tātou mau hara. ʻIa hoʻi mai paʻi tātou i roto i tā tātou noa ʻīrava tāmau. Ha? ʻA nuʻu noa ia tātou i roto i tā tātou paraparau, ʻa vai noa paʻi terā ʻīrava tāmau i roto i tā tātou, terā ʻīrava tumu i roto i tō tātou feruriraʻa. Ioane 1, te pene 1, i te ʻīrava 9. ʻIa fāʻi rā tātou i tā tātou hara, e parau mau tā te Atua e te tiʻa i te faʻaʻoreraʻa mai i tā tātou hara, e te tāmāraʻa ia tātou i te mau parau tiʻa ʻore atoʻa. Tē ʻite ra tātou? Terā te aroha o te Atua. Terā aroha, ʻaita e muturaʻa, ʻaita e, e parau paʻi tātou, ʻaita e hoperaʻa. Tē nā ʻō atoʻa ra paʻi terā manaʻo ē, mai te peu paʻi ē ʻua hara tātou, ʻua hara tātou, ʻeiaha tātou e hiʻo noa te tātauro mai te ātea ē. ʻEiaha paʻi e hiʻo noa tātou i te ātea ē. ʻIa haere rā tātou i tāpiʻi mai iho ia Ietu, i te haʻamāuruururaʻa ia Ietu, nō te mea ʻua amo ʻoia i tāʻu mau hara, e hinaʻaro ia vau e haʻapaʻo i tāna ture, e auraro ia vau, e tiʻaturi vau i tōʻu Atua. ʻEiaha rā tātou ʻia riro mai ia te ʻĒtārētia nō Raotitea. E aha te huru o te ʻĒtārētia nō Raotitea? Tē parau ra Ietu, pātōtō vau te ʻūputa, tei faʻaroʻo, ʻo tei ʻiriti mai te ʻūputa, tomo ia vau i roto i tōna ʻutuāfare. E tomo vau i roto i tōna oraraʻa. ʻO vai tātou? Tē vai ra terā aroha faito ʻore, terā aroha, e parau paʻi tātou tāʻotiʻa ʻore, ʻaita e hopeʻaraʻa, i niʻa ia tātou, e ʻeiaha te Atua pātōtō noa ra te ʻūputa o tō tātou ʻāʻau. E aha tā tātou pāhonoraʻa i teie aroha? E aha tā tātou pāhonoraʻa i te mau maitaʻi atoʻa tā te Atua e hōroʻa mai? ʻIriti rā ānei tātou i te ʻūputa o tō tātou oraraʻa, tō tātou ʻāʻau, ʻaore rā, tāpiri noa tātou? Tē ʻite ra tātou, ʻua pohe Ietu nō tā tātou mau hara, terā te tāpaʻo nō terā aroha ravaʻi, ravaʻi roa, terā aroha faito ʻore, motu ʻore, hope ʻore o tō tātou Atua i niʻa ia tātou. Tātou atoʻa, ʻo tei ora nei teie anotau. Noa atu ā, tei roto tātou i te tahi mau tau fifi. Mea rahi te mau herepata, tā tātou i tuatāpapa i te hepetoma i maʻiri aʻe nei. Herepata nō roto mai Tātani. Tē vai ra te mau puahiohio i roto i tō tātou mau oraraʻa, tā tātou i tuatāpapa i te hepetoma i maʻiri aʻe nei. Terā rā, tē parau ra teie manaʻo ē, terā here tō tātou Atua ia tātou, ʻua ravaʻi noa te reira. Tā te Atua atoʻa e faʻahiti mai ra ia tātou, ma grâce te suffit, ʻua ravaʻi te here. Tōʻu aroha, tōʻu here ia ʻoe, ʻua ravaʻi roa te reira. Nō te pārururaʻa, nō te faʻaoraraʻa ia tātou pāʻatoʻa. Terā te tahi mau manaʻo, te tuahine Adeline, ʻia au teie tuhaʻa. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. ʻO here mā, ʻua tae tātou i tā tātou nei tuatāpaparaʻa hopeʻa o teie nei taime, nei te upoʻo parau, te ʻahu moni roa aʻe. Te ʻahu moni roa aʻe. E aha te tūʻatiraʻa i tā tātou tumu parau nō teie nei hepetoma, ʻoia hoʻi te parau nō te tātarahapa ʻe te faʻaʻoreraʻa hara? Teie rā, e aha te ʻahu ʻo tei faʻaʻahuhia e te Atua i tō tātou nau metua mātāmua roa, ʻoia hoʻi ia Atamu, Eva, ʻaita i hara atu ra, e aha taua ʻahu ra? E aha te ʻahu, tā rāua iho, tā te taʻata iho i ʻōpua, tā rāua iho i ʻōpua e faʻaʻahu ia rāua? E aha te ʻahu tā te Atua i hōroʻa mai i muri mai? Tē parau nei te tahi mau taʻata i roto i teie nei ao, i te tau atoʻa, mai mua mai tae roa mai i te tau. Tē ʻahu nei au mai teie te huru, nō te faʻaʻite nā roto i te mau ʻahu tāʻu e ʻomo nei, nō te faʻaʻite ai ʻo vai vau nei. Tē vai nei hoʻi te reira mau huru taʻata, e ʻia ʻite nei tātou, ā, taʻata moni teie, taʻata faufaʻa rahi teie. ʻIa au i tōna ʻahu. ʻIa au i te tereraʻa o teie nei ao, nā te ʻahu nehenehe, nā te ʻahu e faʻaʻite mai i te feiā taoʻa, e feiā taoʻa teie mau feiā, teie feiā tā tātou e ʻite nei, i niʻa iho i te ʻahu. Tē vai atoʻa nei rā ʻaita e faʻaʻite nei te reira, i rau aʻe. Terā rā, ʻāreʻa i te reira, e mea taʻa ʻē roa ia, tē vai nei te hōʻē ʻahu, taua ʻahu moni roa aʻe, e aha taua ʻahu ra? ʻIa taiʻo mai tātou, ʻaita tō tātou taime nō te taiʻo mai, tā tātou rā tuatāpaparaʻa e taime tō roto i te Mataio, pene 22, mai te ʻīrava 1 e tae atu i te ʻīrava 14. Teie nei, ʻorometua, i roto i te parabole tā Ietu i faʻatiʻa ra. E aha taua ʻahu moni roa aʻe, e aha te poroʻi i roto i te parabole? E aha te huru o taua ʻahu moni roa ra e parauhia ra i roto i te ʻApotarupo, pene 19, i te ʻīrava 8? Māuruuru, ʻorometua. Māuruuru maitaʻi, ʻia au teie parabole, ʻia au teie parabole roto i te Mataio te pene 22, e faʻatiʻa Ietu te tahi parabole nō te haʻapoto noa raʻa nō tātou, mai te peu e taimehia tō ʻoutou, ʻa taiʻo mai teie parabole roto i te Mataio te pene 22, mai te ʻīrava 1 e tae atu i te ʻīrava 14. I roto i, nō te haʻapotoraʻa ia tātou i te parabole, haʻatupu te tahi fatu ʻōroʻa i te tahi ʻōroʻa, te tahi tāmāʻaraʻa, e haere atu e tītau manihini i te mau taʻata atoʻa, e terā rā, e te mau manihini atoʻa tē haere mai, ʻua hōroʻahia rātou te tahi ʻahu, te tahi ʻahu e parau paʻi tātou te tahi ʻahu faʻaau, nō te tomoraʻa mai i roto i te ʻōroʻa a te fatu. I roto rā i teie parabole, tae atu i te hōʻē taime, e fārerei te fatu ʻōroʻa i te hōʻē taʻata, ʻo tei tomo noa mai i roto i te ʻōroʻa, tei tomo noa mai i roto i te ʻōroʻa ma te ʻore i tītau manihinihia, ma te ʻore atoʻa i ʻahu mai taua ʻahu faʻaau ra, tā te fatu i faʻaau. E parau paʻi ia tātou, e tā te ʻīrava e faʻahiti atoʻa ra, tā te mau ʻīrava e faʻahiti atoʻa, e parau te mea, te fatu ʻōroʻa, e tōʻu hoa, mon ami, e tōʻu hoa. Terā te auraʻa, tē vai ra i roto i teie taʻata, ʻo tei tomo ma te ʻore i ʻahu mai te ʻahu parautiʻa, ʻo tei tomo mai i roto i te ʻōroʻa, tē vai ra te tahi huru ʻatiraʻa, ʻaore rā mātau paha ʻōna, ʻua ʻite paha ʻōna ʻo vai teie ʻōroʻa, teie fatu ʻōroʻa, ʻo vai mau ra, ʻo vai mau ra Ietu, ʻia faʻaau tātou i roto i te parau, parau nā te Atua, faʻaau tātou ia Ietu Metia, te fatu ʻōroʻa ia. Tē nā ʻō ra paʻi terā manaʻo ē, e ʻere paʻi te ʻohipa tā tātou e rave nei, ʻaore rā te ʻohipa tā tātou e vai nei, teie mahana, nā te reira e parau mai ra ia tātou ē, e ō hoa tātou i roto i terā ʻōroʻa mai tei faʻahitihia ra. ʻEita, ʻeita roa atu. Nā terā ʻatiraʻa tō tātou e tō tātou Atua, nā te reira e parau mai ra ia tātou e roaʻa tō tātou ʻahu parautiʻa, ʻia tomo tātou i roto i te ʻōroʻa a te Fatu. Tē nā ʻō ra paʻi te manaʻo ē, ʻua riro paʻi Ietu, te fatu ʻōroʻa, e mea tiʻa, e mea mau. Parau paʻi tātou, ʻaita paʻi Ietu, e ʻere paʻi te hōʻē taʻata ʻo tei rave i te hara. ʻAita. ʻAita te Atua. ʻUa riro Ietu ei faʻaora nō tātou. Faʻaora nō tātou. E terā ʻahu tāna e ʻahu ra i teie mahana, tāna atoʻa ia e hōroʻa mai nō tātou. Tāna e hōroʻa mai nō tātou. ʻOia, tē ʻite atu vau, ʻa? ʻApotarupo, te pene 19, ʻApotarupo te pene 19, e te ʻīrava 8. ʻApotarupo, pene 19, e te ʻīrava 8. Tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava. E teie nei, e rā tahi-noa-hia tōna pohe, ʻo te pohe, ʻo te toto, e te oʻe, e pau roa aʻe i te auahi. Pūai hoʻi te Fatu, e pūai hoʻi tō te Fatu, tō te Atua, i te faʻautuʻa iāna ra. Tē taʻa ra tātou, i roto i te mau ʻīrava, e parau paʻi tātou, ʻua tae te tahi taime, e faʻaʻahuhia ai te mau taʻata atoʻa, faʻaʻahuhia ai te mau taʻata atoʻa. ʻApotarupo te pene 19, ʻīrava 8. 19, ʻīrava 8. E ʻua tuʻuhia iāna i te ʻahu, i te ʻahu huʻa teatea, e te ʻanaʻana. E taua ʻahu huʻa ra, ʻo te parautiʻa ia e te feiā moʻa ra. Tē taʻa ra ia tātou, tē vai ra te tahi ʻohipa, tiʻa mai ra ia tātou. Terā ʻanotau haumārū, tā tātou i taiʻo iho nei, tā tātou i tuatāpapa iho nei. Terā ʻanotau haumārū, terā ia ʻahu parautiʻa, terā ʻahu ʻo tei faʻaʻahuhia i te mau taʻata atoʻa ʻo tei pāpū. Mea tātou atoʻa, mea ui iho nei, taʻata hara noa tātou. E hara tātou, pēnei e topa atoʻa tātou i tō roto i te hara, ʻia nehenehe rā tātou e ō atoʻa mai i roto i terā faʻanahoraʻa i te tātarahaparaʻa. ʻIte i roto ia tātou, te mea ʻohipa, mea tā tātou i rave, mea faufau, mea ʻiʻi i te reira, faʻaruʻe tātou i te reira. Faʻaoti tātou, ʻeiaha tātou e rave faʻahou terā hara, ʻia ani tātou i te Atua te faʻaoreraʻa hara. ʻIa ō tātou i roto i terā ʻohipa, ʻia ō tātou i roto i terā oraraʻa, terā ʻatiraʻa tō tātou e tō tātou Atua, i reira terā ʻanotau haumārū, terā ʻahu parautiʻa e hōroʻahia mai nō tātou. Tē nā ʻō ra paʻi terā manaʻo ē, ʻo rātou anaʻe ʻo tei pārahi e te Metia, e tāna mau merahi, i roto i te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa a te ʻĀrenio, ʻaita rātou e ʻahuhia teie ʻahu, teie ʻahu tute, mai ia Atamu rāua Eva. Tē taʻa ra ia tātou te ʻohipa i tupu, i roto i te Tenete, te pene 3, ʻīrava 7, te taime hara i teie ao, ʻua rave ʻo Atamu, Eva, ʻaraʻara tō rāua mata, ʻite atu ra rāua ʻua vai tahaʻa noa rāua. Terā rā, hāmani rāua terā ʻahu, te tahi ʻahu rau tute. ʻO tei riro nō rāua ei parautiʻa nō rāua. ʻIte ra mai ra i te Atua, e ʻere roa atu, e ʻere roa atu i te reira. ʻAita te parautiʻa e roaʻa nō roto mai i tō tātou pūai, nō roto mai ia tātou. ʻEita, ʻeita, ʻeita roa atu. Nō hea mai te parautiʻa? Nō hea mai, parau paʻi tātou, ʻāfaroraʻa, te moʻaraʻa? Nō roto mai te Atua, te Atua source, nā roto ia i tāna Tamaiti fānau tahi. Tē nā ʻō ra teie manaʻo, ʻo rātou anaʻe ʻo tei ʻahuhia e te ʻahu ʻo tei faʻaineinehia e te Fatu, ʻo rātou anaʻe te mau taʻata e nehenehe e fā atu i mua i te Atua, te Atua moʻa. Tē nā ʻō ra teie manaʻo, ʻua ʻahu te Metia i te ʻahu parautiʻa, i te mau taʻata atoʻa ʻo tei tātarahapa, ʻo tei tiʻaturi i roto iāna. Mea, e parau paʻi tātou, mea faʻahiahia teie manaʻo. Mea ʻoaʻoa atoʻa nō tātou teie mau manaʻo. Nō te mea, ʻaita paʻi te Atua e vaiiho noa ia tātou i roto i te pohe, i roto i te ʻoreraʻa i te mau mea atoʻa, ʻaita. ʻUa hinaʻaro atoʻa te Atua i te hōroʻa i te tahi chance, te tahi fānaʻo nō tātou, ʻia nehenehe terā ʻatiraʻa tō tātou, ʻia vai ā, ʻia vai ā, e a muri noa atu. Teie noa te tahi mau manaʻo, ʻia au teie tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa Tāpati o tā tātou tuatāpaparaʻa. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. Hoa here mā, ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa, mai te faʻahaʻamanaʻohia atu ia tātou, e te faʻahaʻamanaʻohia atu nei vau, tā tātou tumu parau nō teie nei hepetoma, te tātarahapa e te faʻaʻoreraʻa hara. ʻUa ʻite mai tātou, e rave rahi mau puaʻahiohio i tō tātou nei oraraʻa. E tē tītau mai ra te Vārua Maitaʻi ia tātou ʻia tātarahapa, ʻia faʻaʻorehia tā tātou nei mau hara. Terā rā, ʻia rave i te tātarahaparaʻa mau, te tātarahapa mau. ʻEiaha rā te tahi huru tātarahapa. E ʻua navaʻi nō tātou nei te aroha o Ietu Mesia, ʻoia hoʻi taua aroha ra ʻo tei haere roa mai e pohe nō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia ora i pīhaʻi iāna. E taua ʻahu moni roa ra, nāna ia taua ʻahu moni ra e hōroʻa mai. Nā roto i te aha? Nā roto i te tātarahapa-mau-raʻa e te ʻati-pāpū-raʻa tātou i te Atua, e reira ia e fānaʻo ai taua ʻahu parau tiʻa, taua ʻahu moni roa ra, ʻoia hoʻi te ʻahu parau tiʻa. Hoa here mā, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou i roto i te roaraʻa o teie nei mahana, i roto i te roaraʻa o teie nei hepetoma, ʻia nehenehe te Vārua o te Atua ʻia tauturu mai ia ʻoutou, mai te peu hinaʻaro ʻoutou ʻia tauturu mai te Vārua o te Atua ia ʻoutou i te māramarama hau atu ra i tāna ra parau, e vauvauhia atu te mau tāvini i mua ia ʻoutou, te tuatāpaparaʻa ia, te heheu-tāmau-raʻa ia i tāna ra, i taua puta ra, ʻoia hoʻi te Pīpīria. E nāna, nā te Vārua Maitaʻi e arataʻi ia ʻoutou i te māramarama hau ra atu, e ʻia nehenehe e ora roa atu i te oraraʻa ʻāpitiraʻa i te Atua. Nō te mea tē nā ʻō ra, ʻo vau te vine mau e ʻo ʻoutou te ʻāmaʻa. ʻO tē ʻati mai iāʻu ra, e ʻati atu ia ʻoutou ra, e hotu ia. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua e pāʻatoʻa ia ʻoutou, e tātou pāʻatoʻa i te roaraʻa o teie nei hepetoma. Tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava tumu, ʻia fāʻi rā tātou i tā tātou hara, e parau mau tā te Atua e te tiʻa i te faʻaʻoreraʻa mai i tā tātou hara, e te tāmāraʻa ia tātou i te mau parau tiʻa ʻore atoʻa ra. Nō reira, i roto i te Paraleipomeno 2, i te pene 7, i te ʻīrava 14, ʻo te ʻīrava tā te ʻorometua i faʻahiti ʻore i rave ra, tē nā ʻō ra, ʻia faʻahaʻehaʻa mai tōʻu ra taʻata, tei maʻirihia i tōʻu ra iʻoa, e ʻia pure, e ʻia ʻimi mai i tōʻu nei mata, e ʻua fāriu mai i tā rātou parau ʻino ra, e i reira vau e faʻaroʻo ai i niʻa i te raʻi, e faʻaʻore au i tā rātou hara, e faʻaora vau i tō rātou fenua. E i hau teie ʻīrava, e taʻa ʻē ia tātou, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou pāʻatoʻa i roto i te roaraʻa o teie hepetoma. Nō reira, māuruuru maitaʻi i te ʻāpeʻeraʻa mai, e pārahi ana, e nā te Vārua Maitaʻi e arataʻi pāʻatoʻa ia tātou, e nā tō tātou ʻorometua e pūʻohu mai ia tātou i roto i te pure faʻaotiraʻa. Māuruuru maitaʻi. Pure rā tātou i te Atua. Tō mātou Atua, tē hinaʻaro nei mātou i teie taime i te haʻamāuruuru iā ʻoe nō teie parau nō te tātarahaparaʻa e te faʻaʻoreraʻa hara, e tō mātou Atua. Māuruuru nō te mau parau, tā ʻoe parau, nō te riro e parau mau nā mātou, tā ʻoe e faʻaitoito atoʻa ra ia mātou, ʻia nehenehe mātou e faʻaʻohipa i te reira, i roto i tō mātou mau oraraʻa. Tō mātou Fatu, mai te peu ʻua harahia mātou i teie hora, faʻaʻore ʻoe i te rahiraʻa o tā mātou mau hara. Nō te mea tē hinaʻaro nei mātou, i tō mātou hinaʻaro pūai mau ā, ʻia nehenehe terā ʻatiraʻa tō mātou e ʻo ʻoe, ʻia vai ā, ʻia vai ā, e tae roa atu i te taime e hoʻi mai ai ʻoe, tō mātou Atua. Nō te mea i te reira noa taime, e ʻahu ai mātou i teie ʻahu moni hoʻo rahi, teie ʻahu parau tiʻa, tā ʻoe e faʻaineine mai ra nō mātou. ʻIa nehenehe mātou ʻia ora e a muri noa atu ʻo ʻoe i roto i te pātireia tā ʻoe e faʻaineine mai ra nō mātou. Haʻamaitaʻi mai ʻoe ia mātou, taui ʻoe i tō mātou mau huru, taui ʻoe i tō mātou mau oraraʻa, ʻia nehenehe mātou ʻia rave i tō ʻoe hinaʻaro, i tō ʻoe anaʻe, e tō mātou Fatu. Tō mātou Atua, haʻamaitaʻi mai ʻoe i tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, haʻamaitaʻi mai ʻoe ia mātou pāʻatoʻa, pāpetito ʻoe ia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, faʻaʻore faʻahou ʻoe i te rahiraʻa o tā mātou mau hara, pure atu ai mātou iā ʻoe i te pure nā roto i te iʻoa moʻa, te iʻoa hanahana o tō mātou Fatu, ʻo Ietu Mesia, ʻo tei vave i te hoʻi mai. ʻĀmene.